Ro chini Joysri boni keha chini mkhuiyouh Miss Gonita Reang. Bung poremo Himachal Pradesh Green Hill Engineering College wo poremo. Tre three semester wo panda bini course complete khe nai mai ya khong tong ou, hing khna ou chung joto thangnai rao pho no chung bangma news channel rao pho no, hing khe YouTube channel rao pho no chung nuhmo dei. Tini yo chung rao ma phaikha, chini Atisa All Tripura Indigenous Student Association, Kanchanpur Division ni ong ye chini loge mai sing phai ou, chini president Atisa ni Bromnang Kamleha Reang, akhe secretary Kuaren Reang, jang aini ulo tongnai, khe jang aini rakho bai tong phainai khe chini Kotroje Reang cashier, akhe tre joto Atisa ni executive member rao, ang ni je thaoh bai thang, Atisa ni advisor committee ni chairman ong ye, tini bung bai phai ye malai phaimo ni uklau wo bini jater jat pore thing yo bini career, education career wo problem phaimo rangkho poicha ni theke suru khe ye bini nouhsingkhor ni tini guardian mpha pho no Isor choungmo bai khe bung pho purthimbi yo bera thanngmo bai khe gbangma bini life wo struggle khe naima ong ye tong ou. Abo no chung tini yo Atisa ni ong ye phai pho, chung nijer pho no chung pho saoh bai thang. Pore tongnaima, ada pore souhphai ya kho, khe tongmo ni panda wo chung bangma khe rangkho poicha khe pho no chung chuba mai ya, are pho je mai sing chung khuinang ye. Buskang ni somoi yo pho bini account number dei rao wo pho chung nangkhuh nai bai, are sing khe bini je pore tongmo course no fulfill khe pai phainai ni panda wo chung yak bai, akhe khu bai, kau burdi, lam burdi bai khe pho no chung nangkhuh naima choungnai hing ye chung phailai jam sei. Tini yo bari khe khakchangma suh khe ma tong ou, akhe bung no pho no chung gbangma kau kcheh naima rao. Are sing khe aro thanng ye pore naima ni bini buskang bisi baluh si ya, 21 bai tirdo khe bung thanng naima ong tong ha. Abro rao pho no kaham tong khe bung thanng nang mai nai bo panda pho chung joto uaingsouh bo khlai naima ni panda wo chung ma salai ou. Akhe bodei rao no, asing jora no, tini chung uaingsouh bo khlai tong ou, khe tre tre gbangma government ni jater jat scheme rao phaimo ong sing khe, abo dei rao pho chung si mi khe share khe lai naima, bung no pho no chung share khe khruh nai. Khe thanngnaima bo si rao pho gbangma chung silai ye tongmo dei, scholarship rao le chung mailai no tong ou, are hing khe pho jater jat subida osubida wo pho chung silai mai ya, skang ching rao bo chung sninglai tongmo bung khe ang bo ye chung nangkhruhlai mai ya, are hing pho tini ni ching le chung bung bai khe sninglaimo bai, are khe jater jat snung thing lama rao wo kau burdi dei, lam burdi dei khe chung nangkhruhmo pho chung nangkhruh nai hing tini yo chung malai phai se. Acha, nini sni mung khe? Aini mung khe Bijoy Reang, akhe mthoh ni ong ye khe Kanchanpur Division ai, Atisa ni Advisor Committee ni Chairman. Acha, chini dopha wo je Tiprasa, joto Tiprasa bsing yo pho no bangma NGO pho no tong ou, political, rajnitik party pho no tong ou. Hing khe je taoh wo nang nangkhruh phaimo, nang chuba phaimo dei, brao no le kma sa chung? Asa khe ou, tini yo bo ni news channel ni hoite khe chung sara chini jati yo akhe je gbangma NGO akhe political organisation tongnai ba society kha tongnai rao no pho no bodei khe ongnai gorib brouh, aro ni sing sahka wo chini Bru ni sing khe le broi ong ye baihkhouhnai ba, eto je, pahar onchol wo je tong ye baihkhouhnai. Himba baihkhouh mi hing pho bini thing bodei khe financial weak mon panda wo. Chung chuba mai mon slái te chuba krung, chin tre, chin slái chin krung ongnai rao no pho no bung no phai ye kau burdi, are sing khe gbangma rangkho poicha theke, akhe brao ni family rao wo je nangkhruh naima zaga wo pho tre nangkhruh nai bo panda wo khe ang sa, joto political leaders tong tho, akhe NGO ni leaders tong tho, akhe sahpai thang Bru jati ni ong ye samung tang tongnai pho no tong tho. Joto pho no phai ye nangkhruh phainai, are hing ye no tini bo joto no ma kchaih ou.